Kaos kakinya beli di mana, Bang? Dia pakai kaos kaki, so? Dia nyampe kaos kaki. Ikan hiu, ikan tongkol. I love you, tolol. Oke, sahabat-sahabat di luar sana, kembali lagi bersama kami berdua di sini yang akan selalu menghibur kalian di sana. Halo pasien-pasien dokter. Wuh. Wuh, apa kabar? Semoga sehat selalu. Semoga diberikan banyaknya rezeki untuk kalian semua di luar sana, ya. Selamat Paskah untuk kalian semua. Yo. Yang lagi menjalankan, yang lagi puasa. Jadi, bagaimana dengan episode yang pertama yang sudah kami tampilkan? Kurang pake. Kalau kami berdua sudah duduk di sini, kami berdua akan menampilkan sosok-sosok mistis. Mai kuyang, ya. Semoga kalian bisa menikmati video kali ini. Jadi, tanpa basa-basi, let's go, let's go. Let's go. Betul. Betul, benar. Iya, toh? Oh, tampilan yang sangat menarik untuk kalian, ya. Kalau untuk kami berdua, ya, sangat menarik lah. Makasih hidangan sahurnya. Eh, sama-sama, teman. Hanya bisa melihatnya, tidak bisa memilikinya. Boleh, boleh. Boleh, asal ngana pe muka. Nah. Aku tak mau bicara. Kau cerita semua. Aku mau. Ini kan maksudnya ngana pe talinga ngana so se abis. Ndak sampe di gigi, Cok, le. Se abis. Talinga jo. Kalau mo kale-kale talinga jo. Idaman polsek. Bang, sama kandang berapa? De pe kandang jo anak beli. Iya, kok. De pe isi, kok. Nanti ta isi sandiri jo. Buah-buah apa yang digoreng? Pisang goreng. Salah. Buahwan, ya. Lah iya, pisang goreng. Iya juga sih. Iya sih, pisang goreng, iya juga sih. Yang tahu ini kue apa? Yang gue tahu sih ini lapis legit, tapi ternyata salah. Kue pepe, kue pepe. Kue pepe. Sejak bilalah ada kue pepe nih, ha? Pepe mana tuh masalahnya? Pepe macam mana tuh? Iya. Ayo, bahaya. Ya, aku udah telat haid seminggu nih. Nggak apa-apa, Yang, wajar kok, temanku ada yang telat sebulan, nggak apa-apa. Kayak kenal, ya. Ini pernah terjadi dalam nga pe kehidupan, Bu? Kok kepikiran? Tinta, tinta apa yang permanen? Tintaku padamu. Maaf, nggak jelas. Soalnya yang jelas itu cintaku padamu. Ya. Maaf, alay. I love you. Ngentut yuk. Triple kill, anjing. Ya, di pa kita ini. Bans, nga pe orang work? Ya, ban so lia, ban so lia. Ya, cukil kok, Bos. Dunia pergalonan sudah tidak baik-baik saja. Kaos kakinya beli di mana, Bang? Dia pakai kaos kaki, so? Dia nyampe kaos kaki. Itu mah, de pe kuli. Aduh, terserah kau lah, Bang. Apa yang mau kasih? Stitch video ini buat kamu yang pakai template jeduk-jeduk yang paling brutal, dapat 300.000. Let's go. Maksudnya, apa aku masuk ini warna ini? Brutal sih. Brutal. Brutal sih, ndak salah dia. Anjing, ada sebenarnya apa bikin dia ini? Eh, aduh, selang-selang CCTV, ente. Wuhu. Ih, satu kali lagi, Bans. Kasih, Bu. Boleh berdua itu, koi. Ikan hiu melayang-layang. I love you, sayang. Wey. Kasih tahu, Bans. Ikan hiu, ikan tongkol. I love you, tolol. Wey. Kamu itu cantik. Tapi sayang, udah makan belum? Wey. Jauh-jauh ke pasar buat beli cuka. Eh, cukanya malah sama kamu. Wey. Ngencut bisa kali. Ngencut apa sih? Ngencut bisa kali. Ngencut apa, eh? Tahu, le. Ngencut. Ngencut apa, anjir? Ta kira dia mengerti aja. Ngoni boleh komen di bawah, ngencut itu apa? Badanku memang kurus, tapi cintaku kepada Dika sangatlah tulus. Pelang sekali, boy. 50. Gary Pampam. Bajual jo, Cok. Daripada ngana mo cintaku sangat tulus, cintaku sangat tulus. Itu odol samua jatung. Kasiang. Itu silet berapa sekarang? Jualnya tuh hit. Tahu lagi. Dulu lu ninggalin gua demi yang lain, sekarang lu minta gue balikan lagi. Ustaz. Lu sadar gak sih? Lihat. Ustaz. Lihat, Ustaz. Cuma memandang fisik. Maaf. Ya. Ah, sungguh. Ternyata keputusan yang benar dia meninggalkan ngana, eh. Malah jadi rusak. Istighfar, King. Udah beli corn dog, dalamannya tempe. Eh, apa jadi di dalam? Dia mau beli corn dog, nang de pe isi tempe. Alah, aduh, lama ini no. Eh, pakai nasi kenyang. Inovasi baru, aduh, man. The real prank no. Bikin begini kok, Alan. Stitch video ni, orang yang paling sipit bakal dapat Rp300.000. Let's go. Salam sipit. Stitch video ni, orang yang paling sipit bakal dapat Rp300.000. Let's go. Salam sipit. Aduh, dapat 300 lagi kita no. Nda expect anak no. Oh, hari ini gue ganteng banget, anjir lah. Oh, ya, Win. Iya. Keke, Win. Keke mana? Ah, ya, iya. Anjingnya lu dinosaurus. Aduh, kita nda expect no. Nda expect dia begitu no. Gila no. Orang-orang aneh-aneh. Kak, suka cowok ganteng apa cowok jelek? Cowok jelek. Kenapa tuh? Percuma ganteng kalau nggak punya motor Scoopy. Alah. Eh, Pajero ini. Scoopy sedealer kan, Bang? Aduh, gila, sedealer, Bos. Aduh. Laki-laki sih. Minimal terawe, Bang. Bang, minimal terawe, dah bulan puasa. Kalau terawe pakai mukena atau sarung, Bang? Aduh, minimal ini terawe, men. Neng, annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo katanya, I love you. I love you, Sid. He say, I love you. Sorry, I don't love you. I don't love you, cenah. Aduh, gila, ada berubah no. Aduh, dia sedih sekali. Aduh, dia sedih sekali no. So itu ngoni para wanita, ya. Percuma ganteng kalau kulitnya hitam, cuy. Hei, aduh. Waduh, kena azab. Kena azab. Kena azab. Tanya ganteng tapi kok pendek. Aduh, Bang, udah, Bang. Bang, udah, Bang. Bang, udah, Bang. Jadi ngoni boleh komen di bawah video-video apa lagi akan torang mau react selanjutnya. Pokoknya bebas, nda harus goyang-goyang. Yang seperti-seperti ini pun bisa ya, kami akan melahap semuanya. Oke teman-teman, sekian video dari kami. Dadah. Wassalam.